ክርን ገቢል እርትርያ በርናምጅ ትግራይት ቃዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግን አንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ወጠንያይ ፊራሮ ተጥዒም ድድ ሕማም ያብሶ እተ ከምሰልሁማ ቪታሚን ኤ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት እርትርያ መትወክለ ሸሪካት ዲብ እርትርያ ወብዕዳም መሽተርከት ዲበ ሐድረው እቱ መናሰባት ማሌ ምዕል እብ ነያረት አስተብዳ። ወዚረት ዓፍየት አሰይደ አሚነ ኑርሑሴን ዲበ አስመዐተ ከሊመት፣ ምነ ውዛረት ዓፍየት እብ ተንሺጥ ለሰጀለቱ ዐውቴ ለሰጀላም ቱ ሽቅል ዎሮት በርናምጅ ተጥዒም ከምቱ እትሊ ወክድ ለህይ ድድ ሕማማት ፖልዮ፣ ስዕለት ዐባይ፣ ሮታ ቫይረስ ወብዕዳም ዐስር ክል ጅንስ ተጥዒም እብ ንዛም ልትሀየብ ከም ህለ እንደ ሐበረት፣ እሊ እግል ልትሰርገል እብ ደረጀት ወጠን 285 ሳብታም ወ385 መትሐርኪ መራክዝ እንደ ዳለም ከም ሸቅ ወደሐት። ድድ ዐስር ሕማማት ለልትሀየብ ተጥዒም ዝያድ 95 ምን ምእት ደረጀት ባጽሕ ህላ። ክል ጅንስ ምነ ሕማም ህዬ እት ሐንቲ መራቀበት ጋብእ ህለ ለቤት ወዚረት አሚና፣ እብላ ዮም ዓመት እግል ሰልፍ መረት ገብእ ህለ ወጠንያይ ፊራሮ ተጥዒም ያብሶም 70 ምን ምእት ምን ሸዐብ እርትርያ ምን ዕምር ሐቴ አስክ 30 ሰነት ለአዕማሮም መዋጥኒን ፍድኢት እግል ልንስኦ፣ ምን ዕምር ስስ ወርሕ አስክ 59 ወርሕ ለአዕማሮም አጀኒት ህዬ ቪታሚን ኤ እግል ልትሀየቦም ከምቱ ሐበረት። ወኪል እድንያይት መነዝመት ዓፍየት ዲብ እርትርያ ሚስተር ማርቲንስ ኦብርጆ ህዬ ዲብ እርትርያ ዲብ 450 ሚልዮን ሸዐብ ለቡ ምን ሰኔጋል እንደ አንበታ መስክ እርትርያ ወአቶብያ ለልትመደድ እብ ሕማም ያብሶ ለልትአዜ አካን ሰበት ልትረከብ መትበጋስ ናይለ ፊራሮ አህምየት ዐባይ ከምሰልተ እንደ ሸርሐት እግል ለገብአት እግሉ ንዙም መዳላይ ዲብ እርትርያ እብ ዐውቴ ከም ተምም ሸክ ለአለበ ከምተ ሸርሐት። ወኪል መርከዝ አጀኒት ዲብ እርትርያ ሚስ ሻሂን ኒሎቨር ብንክሩም እርትርያ እት ብግስቱ ለህሌት ወጠንያይ ፊራሮ ድድ ሕማም ያብሶ ቪታሚን ኤ ዎሮት ምነ ለዐበ ፊራሮ ተጥዒም ከምቱ እንደ ሐበረት፣ እግል ልሰርገል ለተርእዮ መዓወነት ዐባይ ከምተ አከደት። ምን ዕምር ሐቴ አስክ 30 ለአዕማሮም ለተሀየብ ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ፣ ወእት ዕምር ስስ አስክ 59 ወርሕ ለልትረከቦ አጀኒት ለልትሀየብ ቪታሚን ኤ ጆግራፍያይ ፊሒነ ለሓለት ጀው ዲብ ወግም እብ አተዮት ዲብ ፍዕል ዲብ አውዓሎቱ እት ክልኤ ለትከፈላቱ። እብ አሳስ እሊ፣ አወላይ ገጽ ምን 15 አስክ 30 ኖቨምበር እት አቅሊም ግብለታይ ወቅብለታይ በሐር ቀያሕ፣ ምን 15 አስክ 30 ዲሰምበር ህዬ እት አቃሊም ግብለት ዐንሰበ ወጋሽ ባርከ እግል ልግበእ ቱ። ማሌ ምዕል እብ ነያረት ለትበገሰ ፊራሮ ተጥዒም ያብሶ ቪታሚን ኤ እት አቃሊም ግብለት ወቅብለት በሐር ቀያሕ ግሩም ገይስ ከም ህላ ወኪል እርን ሐበረው። እንተ ቀደመ ለገባ ዲብ ወቀሎት ፈሀም ለተርከዘ ተዕቢኣት ወበርናምጅ ለገባ ዲቡ መዳላይም ዲብ ሰርገሎት ለሽቅል ነቲጀት ዐባይ ለአርኤ ከም ህለ ለሐብሬ ተወድሕ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መስኡል በርናምጃት ተጥዒም አሰይድ ሑመድ እድሪስ እግል እርነ ተሀቤ ሐብሬ፣ እትላ አስክ 30 ኖቨምበር እት ክልምት ወስ መራክዝ ገብእ ህለ ፊራሮም ሐድ 70 ምን ምእት ምን ዓም ብዝሕ ሸዐብ ናይለ እቅሊም ተጥዒም ድድ ያብሶ እግል ልትሀየብ እግል 10,000 አጀኒት ህዬ ቪታሚን ኤ እግል ልትሀየብ ከምቱ ሐበራ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕመ እግለ ፊራሮ እግል አትበገሶት እተ ለገብአት ዓደት፣ እትላ ለተለ ክል ሳምን ሐድ 300,000 ምን ሐቴ አስክ 30 ሰነት ለአዕማሮም ክፋል ሙጅተማዕ ተጥዒም እግል ልንስኦ ከም ልትሰኤ ሸርሐ። እት መዲነት ባጽዕ ወድዋረ ሌጣም ዝያድ 26,000 መዋጥኒን ተጥዒም እግል ልንስኦ ከምሰልቱ ዲበ መናሰበት ሸርሐ። መክተብ መርጅዕ ዓም ምስል ናይ ዓለም አብያት መካትብ መራጅዕ ዓም ወናይ መንጠቀት አፍሪቅያ ማሕበር አብያት መክተባት መራጅዕ ዓም መትሃግየት ሉቀት እንግሊዝ እብ መትዓዋን ሀዩብል አስመናት ገበይ ክትበት ተቃሪር ኦዲት ለገንህ ተእሂል ተማ። እሊ ምን 11 አስክ 15 ኖቨምበር ለትሀየባ ወ38 አንፋር መክተብ መርጅዕ ዓም ለሻረከው እቱ ተእሂል ተቃሪር ኦዲት ሐጪር ወእግል ትፍሀሙ እብ ገበይ ቀላል እግል አዳለዮቱ ለሰድ ደርስ እብ ምኤምረት ናይለ መጃል ተሀየባ። ሙነስቅ ናይለ ተእሂል ሙዲር ኦዲት ሐብሬ ቴክኖሎጂ አሰይድ አማኑኤል ኢሳቅ እግል እረነ ተሀቤ ሐብሬ፣ ሀደፍ ለተእሂል እግል ዐቦት ሽቅል ኦዲት እት ወግም ለአተ ከምቱ እንደ ሸርሐ፣ መቀየሲ ኦዲት ምስል ወክድ ለልትቀያየር ሰበት ገአ እት ለመጽእማ ምስል ሰብ ሽርከት እብ መትዓዋን ሕድ ለሸብህ ተእሂላት እግል ነዝሞ ከምሰልቱ ሐበራ። እትለ ናይ መንጠቀት አፍሪቅያ ማሕበር አብያት መካትብ መረጅዕ ዓም ወመትሃግየት ሉቀት እንግሊዝ፣ ውቅልት ሜርሓይት ሽቅል ሐብሬ ሚስ አነሪ፣ እት ለሀበቱ ሐብሬ ለተእሂል አምር እግል ወቀሎት እግል ለጸንሐ ሽቅል እግል እት ሐሳስዮት ለሰዴ ከም ዐለ እንዴ ሸርሐት፣ እት ለመጽእማ እብ ደረጀት ደረጀቱ እንዴ ልትወቀል ለመጽእ ተእሂላት እግል ልትሀየብ በርናምጅ ከም ህለ አትአመረት። እርና ለሳለቶም እተ ተእሂል ለሻርኮ አንፋር እግል ሽቅሎም ለሰዴ አምር እግል ልርከቦ ካፊ ወክድ ከም ዐለ ሐቆ ለሐበረው፣ ክእኒ ለመስል ተእሂል እብ ለትደቀበት ገበይ ምን ልትነዘም እት ዐዋት ለገብእ ለህለ ነሻጣት ኦዲት ወነዳፈት ለቀርብ ተቃሪር ኦዲት ዶር ዐቢ ከም ለሀለ እግሎም ዳምናም ከምቶም ሸርሐው። መርከዝ ተዕሊም ምህናት ባጽዕ ምህናት አትጻበጦት ዐነድር ማይ፣ ምደት ሐብለት ካህረበት፣ መንገፎ በሐር፣ ጀለቦት ዓሳ፣ ብና ወሽቅየት ናብራ እግል አርበዕ ወርሕ ለአድረሰዮም 72 አዋልድ አንሳት ለትረከቦ እቶም 170 ሸባብ ማሌ ዮም 14 ኖቨምበር አድሐራት። ሙዲር ለመድረሰት መምህር ሱሌማን ጃብር እት ለቀደመዩ ተቃሪር ለሽቅል ምን አነብት ሳልስ ሰነቱ አዱር ለህለ መርከዝ እብ በናቢን አስባብ ምን ዐግሎ ተዕሊም ራይማም ለዐለው ወምን መናብረት ለአለቦም ሸባብ አሳስያይ ምህነት እንደ ነሰው አብካት ሽቅል እግል ልትከለቅ እግሎም ወመንበረቶም እግል ልጠውሩ ነሽጥ ከም ህለ ሸርሐ። ለምህነት እብ ብሕተ ወእብ ሕበር እግል ለአሽቅዮም ለቀድር ምስል ሐዲስ ቴክኖሎጂ ለልትአምር ክምሰልቱ ለዘክራ፣ ብዕድ መጃላት ምህናት እግል አንበቶት ድራሰት ገብእ ከም ህሌት አብርሃ። ለመርከዝ ተእሂል ተህይብ ለህሌት ደረሰት አብካት ሽቅል ባብ ርሒብ ለከስት ከምቱ ለዘክራ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መምህር ረሺድ መሐመድ ዑስማን፣ ውዛረት ተዕሊም እግል ሽቅል መትበጋሰም ለገብእ መሻቅያይት እብ ለሃ እግል ልትወዘዕ ዲቦም ክምሰልቱ ሐበራ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። ሩስያ ዲብ ሶርያ ዐባይ አህዳፍ ከም ሰጀለት ሊማ ልግበእ እንዲኮን፣ ልሰዕ ሊተመ ዐመልየት ከም ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ዮም 14 ኖቨምበር ተአመረ። ዲብ መንጠቀት ኢድሊብ ወሶርያም ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ምን ብዕዳት ዐዶታት ለመጽአው መዓረደትመ ሐረከት ለርኡ ከም ህለው፣ እብሊ አስባብ ህዬ እግል አብደዮቶም ወቅት እግል ልንሰእ ከም ቀድር ርኢስ ፑቲን አፍሀመ። እት ሐንቲ ሙሰልሒን ጀሀት ለህሌት መንጠቀት ኢድሊብ ምን ኩለ ሶርያ ለዐቤት መታክል ናይ መስኩበት ከምባ ርኢስ ሶርያ እተ ለሀበ ሸርሕ ሐበረ። ርኢስ ሩስያ እብ አምር ሕኩመት ሱርያ ዲብ ድድ ሙሰልሒን ዐመልያት ወደ ከም ህሌት ልትአመር። ናይ ደንጎበ ከበር። ዲብ መንጠቀት ቃዛ ዲብ ፍንጌ እስራኤል ወሙሰልሒን ለትጸበጥ ሐቲ እትፋቅየት አትካረሞት ስላሕ እት ዮም ለትጸበዐት እትፋቅየት ከምሰ ፈሽለት ተቃሪር ወሳይል እዕላም ሐበረው። ለዲብ ፍንጌ ዴሽ እስራኤል ወፈለስጢን ወስሉሓም እግል መደት ክልኤ አምዕል ሐቆ ለገብአ ላየክ እብ በዐል ምግብ ምስር ለትበጽሐት እትፋቅየት 24 ሰዓት እንዴ ኢጸንሕ፣ እብ ክልኢቱ ለጃንብ ከም ፈሽለት ልትሀደግ ህላ። እስራኤል ዮም 12 ኖቨምበር ዲብ ቅጣዕ ገዘ ለክፍ ጣይራት ሐቆመ ወዴት፣ እብ አቡ አልዐጣ ለትአመር ውቁል ሜርሓይ ዐስከርየት መጅሙዐት እርሃብ ሐቆመ ቀትለት፣ ዲበ ድዋር ሐዲስ ደግሽ ዕስክርየት ከም ትረኣ ልትፈቀድ ቱ። እበ ቅጣዕ ቃዘ ለገብአት ለክፍ ጣይራት ሰማን አንፋር ናይ ሐቲ ዓኢለት ለትረከቦ እቶም ምን ልውሕዶ 34 ፍልስጢንይን ከም ትቀተለው፣ ዝያድ 70 ከም ተሓከረው ሸርሕ ክም መአሰሰት ዓፍየት ሙሰል ፈለስጢን ለትአምር። ስሉሓን ፈለስጢንይን እብ ጀሀቶም ዲብ እስራኤል ዲበ ወድዎ ለክፍ ዝያድ 60 እስራኤልይን ከም ተሓከረው ተቃሪር ለሐብሮ። መተንስየትናመ አክባር ዲብ ለታምን ላዘየ ምስል ለተለ ጽበጥ በራምጃትና ጽብሐት ኬር ወበርከት።